Duna. Dolung ém census mintom du dang olu kola ama da. Kapé ikané? Ané, silo ayém na luto da. Adu kamu kapila amané. Aipé ané ano dunam dutoka. Oma Yaté ya, mayam porogém katoma ya, kamané ya, porogé yau indu da. Ayabam sekapto. Idu lang ngo porok ayinam na katomané. Ané, ami ko aduna, pida katola. Adi ami ko na. Ai, kapé mané ya? O, déna aduna ro. মানে চবে আছে নে? অ, আছে, আছে। Oma Yaté ya? Alé adu. Dunggéng ko lagito pula. Mibo ko ya adu. Mibo adu, kenna na lagito pula. অ না বাইদেউ, ইয়াত বহিব, বহিব। অ, অ, হ'ব। অলপ যদি মিলিব। বাইদেউ, ঘৰত মানুহ কেইজন আছে? তিনজন আছে বাইদেউ, তিনজন। তিনজন? অ। মই চেঞ্চাছ কৰিব আহিছো। O. Airu da baideu nokké anam sé. আপোনালোকৰ এইটোৱে থাকি গ'ল? অ, অ। বাইদেউ, মা দেউতাৰ নামটো কি? দেউতাৰ নাম যতে। অ। মাৰ নাম ততে। দেউতাৰ নাম যতে? মাৰ নাম ততে। অ, অ। Ané, ano dubo potola. Ngo baideu bí asi telu rupé. Prijing asi ko labi pongku. Aiyé. বাইদেউ, আপোনাৰ ছোৱালীটোৰ নাম? ইয়াতে হাগে। ইয়াতে হাগে? অ। য'তে ত'তে ইয়াতে হাগে। এইটো হাগি থকাটো কৈছে নেকি বাৰু? বাইদেউ। অ। পানী খাবি? অ, অ। পানীটো খাম নে নাখাম? পানীটো গোন্ধাইছে নিচিনা লাগিছে। ইমান ঘিণ লাগিছে, নাখাওঁ আৰু। Yaté, ano arbínma koya gilasém bitoné. এই বাইদেউ, মই চাফাকে মৰম কৰা আনি দিছে, খাবি? হ'ব, হ'ব। মই এতিয়া পানী খাই আহিছো, হ'ব। মই এতিয়া যাওঁ। আৰু মোৰ চেঞ্চাছ কৰিবলগীয়া আছে। হ'ব, হ'ব, বাইদেউ। Ané, ngo sapapé arbín gela bitu da. Ingko koya bí belum kané ai. No kangkíto kané. Arbínmapé bitoné. Namkang kísiang. Aidu da. Ingkopé maram kané ai. Aiyé. ইয়াতে হাগে বুলি কৈছে। ইমান গোন্ধাইছে। বাইদেউ ক'ত গৈছে? অ মা, সেইটো ঘৰত গৈছিলো চেঞ্চাছ কৰিবলৈ। আৰু মা, বুঢ়া বুঢ়ীটোৰ নামটো সোধোতে য'তে ত'তে বুলি কৈ দিছে। সঁচা নামটো এনেকে ৰাখে জানো? হয়, এনেকে ৰাখিছে ইহঁতৰ। অ। দেউতাকৰ নাম যতে, অ, মাকৰ নাম ততে। অ, অ, আৰু ছোৱালীজনী সেইফালে হাগা নিচিনা লাগিলে। অ। আৰু হাতটো ধোৱা নাই নেকি, এনেকে পানীটো মোক দিছে। মই একদম ঘিণ লাগি কিনি খোৱা নাই। আৰু মাকক সুধিছো ছোৱালীটোৰ নামটো কি বুলি, ইয়াতে হাগে বুলি কৈ দিছে। ইমান ঘিণ লাগিলে মোৰ। নহয় বাইদেউ, ছোৱালীটোৰ নাম ইয়াতে হয়। ইয়াতে? টাইটেলটো হাগে হয়। অ, এনেকা নেকি? য'তে ত'তে নাহাগে, ইহঁতৰ বহুত চাফা আছে। আদি মানুহ হয়তো আজিকালি বহুত চাফা। অ। আগতে ইহঁতক লেতেৰা বুলি ভাবিছিলে, আজিকালি ইহঁততকে চাফা মানুহ নাই। মই আকৌ মা এনেকা ভাবিছো, ইহঁতৰ য'তে ত'তে ইয়াতে হাগে বুলি কৈ দিছে। বহুত ভাল, চাফ চিকুণকে থাকে। লেট্ৰিনটো ইমান ইহঁতে চাফা কৰে। হয় নেকি? আমি এইটো কাৰণে ইয়াত লেটেকু খাওঁ, কি কি খাওঁ, বহুত ইয়াত ফল মূল আছে ইহঁতৰ। অ, অ। মানে ভাবি দেই। অ, মোৰে ভুল হ'ল আৰু এতিয়া। Oi. Kunda kaduna nolu. Ya, maya don. Detla Oko kola ari toka. Aiyé, ngolu murito kola nensadung. O, aya, dupo tokana. Nolu, madam ko ngo, nolu ko angkané. Ato. Upat dang ngolu, badang bolu suto. Census siné ko ato da. Bat gom bayam na andak ti. Ingko ko tayum kané kai. Tapi kané. Arbínmapé asi bito ya no dun. Naté mana kinda na. Ingko ingko ikut ito ho. Ané, ngo sapa ta bitagai asi dém. Aipé arbíntungai. Ngo namto kusing da. Aidak kampodak. Yaté bí. Namu ko ikdo ya. Tayé ko ela bandungai da bí, tayé ko ela dadungai émna. Kapén tayé emangai ngolukké letung kadu da. Ngo na olon, jabor bapula na dutoné. O, madam bí mandu da, tayé egela namu ko doktor. Írbínsumapé alak lok gilasém apsi dém bombitungai émdu da. Dém bí aga dal sula ito pa, aga dém tuma tupa. Émpé mílo Yaté bí atér agerém na ito na. Jote tote, Yaté Hage émna nolu lu manbito émdung. Émna ma bí méra mikang émdu da. Ayinya, hagi nam dém enamém man bulu budi dungkun. Déna, émpé mílo donam na tayumtuna bulu. Bulukké tu aminé ména. Démna bulu tayumtoné, maramtoné ai. Maramtoné, démna ta, maramtoné. Maramtoné, nolu. Hage dé dém bulu tatkuma. Tatkuma. Nané, tayumtoné. Démpé na. Ané, buri ko, muduri ko labitola. Ai, muduri ya, kakané, kakané, muduri da, awas do ya ko. ঘৰত মানুহ আছেনে? ওলাই আহকচোন। বাইদেউ। মই এইটো Oi nani, oi. Gulai ko to ka he, mi bak pa nuna gurura baideu ko. বাইদেউ, আৰু তে ক তো ইয়াত বহিবি, বহিবি। চেঞ্চেছ কৰিব আহিছো। অ, ধেমাজিৰ পৰা আহিছো মই। Oi, census samalo na, ako kome lubi pa ha. বাইদেউ, ইয়াত আহিবি অলপ। অ, অ। আজি ইমান গৰম। অ। বহুত গৰম। কেনেকা আহিছে বাইদেউ বেচেৰা। গৰম হৈ গ'ল আৰু। ইমান ৰ'দত ঘূৰি ফুৰিব লাগে মই। হয়, হয়। আৰু আইতা, অ। আপোনালোকৰ ঘৰত কিমান মানুহ আছে? আঠজন আছে। আঠজন? অ। অ। নামবিলাক কৈ দিয়ক। নামবিলাক? অ। নবলুং। নবলুং? অ। ল'ৰা নে ছোৱালী? ল'ৰা। অ। আৰু? আৰু তাতে। কি কি নাম ৰাখিছে? আৰু? আৰু মাৰগাং। মাৰগাং? অ। আৰু? আৰু চম্পাৱতী। অ। আৰু? জিবুৰি। আৰু? Emang, anék amin dé aíé minsutoka? Hewali bisin dura maga na. O, aropé, amin alok kahin dura da. O, Hewali. O. এইটোহে ধুনীয়া নাম। অ, আৰু? Baideu, angokké dura. O. Togor Appun Punsang Pegu Doley. Baideu, aru abangko dura. Yakasi émpé, Yakasi. ইমান দীঘল নাম, এইটো বহীত লিখিব নোৱাৰে নহয়, ইমান দীঘল নামটো নুজুৰিব ইয়াত। Anu to, anu to, kami kurmai. নাই, নাই, বাইদেউ, এটা নামে কওক। Kapíla? নুজুৰিব ইয়াত। Ajo no boyem bongkana. বাইদেউ, ডকুমেণ্ট কেইটা এনেকাই লিখিছে বাইদেউ। Ngok voter ID, PAN card, passbook, Aadhaar card, édémpé mongap tagung baideu. Ngok ko bugoru. Adlíkto, adlíkto, boya pui mangola ari po, po, ha, নাই, নাই, বাইদেউ, ৰ, ৰ, ঐ, বাইদেউ। অ, আইতা, ইমান দীঘল নামটো ইয়াত কেনেকে সোমাব? চা, ইমানখিনি বহীত, ইমান দীঘল নাম। বাইদেউ, চা না, চা না। চব আছে চুবেলা তামুক। নহয়, বাইদেউ। ইয়াত এনেকে বেলেগ পেপাৰত লিখি কিনি ইয়াত জইন কৰিব নোৱাৰিম নহয়। এইটো ইয়াতে সোমাব লাগিব আপোনাৰ নামটো। ইমান দীঘল নামটো ইয়াত নুজুৰিব। বাইদেউ, বুজিছে নে? Jar jarém lugra. Ngola alla aro kutu adém to bo supa ko jar jar. নাই, নাই, বাইদেউ, ইয়াত নুজুৰিব। এটা নাম কওক না। Ei, kapin baideu kone. Ngola rempe alla supa lopa. আজি মই কি কি মানুহ লগ পাইছো আৰু দেই। Adlíkto, adlíkto apur. সৰু সৰুকে লিখি দিয়ক আৰু। Apur da ma ma ngom sa kinné no. Ngok amin dé apur am na me kinda go amne. ইমান দীঘল নাম কোনে ৰাখি দিছে, আইতা? ইয়াৰ মা। ঔ বৌ, ঔ বোলে এইকেইটা। হ'ব, ডকুমেণ্টছত লিখা আছে যদি ময়ো এইটো ইয়াত এনেকে লিখি দিব লাগিব। হ'ব, হ'ব। Togor Appun Punsang. Yakasi. Yakasi. Pegu Doley. পেগু দলে। ইমান দীঘল নাম, ইমান দীঘল নাম, আজিহে শুনিছো দেই। Ai kapanama. Ei, nani kasin dura. অ, অ, আৰু আছে নেকি? কওক, কওক, আইতা। অ, অ, মিটপান চুত মোৰটো। কি? মিটপান চুত। মিটপান চুত। অ। আজি এনেকা নাম পাইছো দেই। হৈ যাব, হৈ যাব। আৰু মোৰ বহুত চেঞ্চেছ কৰিবলগীয়া আছে। হ'ব আইতা, আহো বাইদেউ। হ'ব বাৰু দেই, বাইদেউ। আজি মই কি কি মানুহ লগ পাইছো আৰু। Aiyé adlígbilang dei. Acha, lu dura. Alla, alla, rukku ada boi, gukang ai bong ai nanya. Siang sini dei ya boi. Yamané amin dém patung ai. Baideu. Ada, ada, ukuma si tama, ada, belum sin adlígbilang dei. Adlígbilang nako. Ada, mun jelíkto kaya nanga. Aru jelíkto. Aru da sini angin jelíkma. Mono pan ti pan e dilain bipang. Sampai lah ho, census, census, butar, butar, nalda.